Like and share. Nah, Bunda, Bunda. Oi, ngapo? Ya, mantau Bunda bae ni. Mana sen nyo kau kemai, anu? Sen kau? Au. Ya ada, Bunda belikan. Ambil deh. Kau, ambil kudai. Nah, ini nak sen kau kemai ya. Dak mano, udah tinggal mak ini nih, kamu tio kasus ini. Oi, pinjam olah keluargaku, ya, kemari. Sapo? Sapo Yupit. Cuman yo galak, ku ganak kau. Berapa anak o? Ai, minjam 100, balik 150. Bukan keluarga kamu menumpang, numpang balat belum dah, numpang yo. Balik no nian, cuman anak o. Balik no nian, ya, lah janji reset terus kemai ye. Abe, balik no bukan kamu anak naga lo seseno. Memang aku mau nino ku dari sini ya. Saya nanya. Berapa? Anak senior. 5.000 baru dipakai. Ada ya? Ada 22.000, mentek kecil tu. Do, ada kau pula saya. Oh, jadi aku 2.000. Nah, ada 2.000. Raya, Bunda. Oh, lah, raya. Raya ya, ini kan sudah kau baru ya. Bato mano, sen berlama ni. Woi, kan siang. Ndo, ni mesertia aku ni, aku ni meli susu Abdullah ni, seturu. Nak makan pedio se dia ni. Unjuk ayet bekaan piuk udah. Dia pula siung pelarupuan, lagian buntu se kaban ni. Merasa aku ni benda muda emang kata aku. Yang Mang Jang, Mang Jang main kau. Ndak, aku suka mek tegal lah, seturu. Mana tu? Ni Kardila. Ni Kardila. Masih sekolah ni, ndo se kaban ni nak. Nah, ongkos Kardila katek pulo se kito ni. Abdullah nak nyusu, katok be ndo tebeli se aku ni, se aku. Lain jemo lain digilo, jemo gilo tengah bekasian. Minjam Mang Jang, pinjam yo kelo. Dia bilang Kardila kita minjam kudai. Sen. Dia kok ni datang dengan ni, sekali pameran sapu deh, pemancuan, pedio, bebumong. Balik dengan sapu go. Pak gendol bae se aku ni. Ilok-ilok, adik kak pindah sekolah, au. Au, Mak. Jadi anu bapang buntu, weh. Ni nak ongkos be obak se kaban ni, cak. Nak minjam Mang Jang se kito ni. Tapi nyamnya tak ada. Sewacan dengan cak kelicok kaghet lemang batu ni. Ni. Pokok ilok-ilok sekolah. Au, Mak. Lopia, anak Bunda, udah belum, Nak? Jadi sekolah sini. Bun, dia kap, neh. Kau sedikit agi, neh? Aghi ni nak ujan. Melah, sampai Bunda nak pegi arisan. Kudai. Nunggu pedio agi? Lah cantik, melah, berangkat kita. Bunda nak pegi arisan sini agi, nak ujan. Kudai, neh. Nunggu pedio agi, Nak? Udah, melah berangkat, nunggu pedio agi? Lah cantik lah, udah, melah. Duit jaga tu ni dah. Nah, ni dah nak bersama dengan anak Wani ya. Anak Wani kata, oh, buntu se dia tu. Nah, ni duit di surang. Melah berangkat. Terai, kalau mau ngepost di Facebook ni. Aku juga minta tolong, tak ada bujang ni masih tu ni. Ini dia Repa sekali. Repa! Oi. Sini, Nak. Ngapo, Bu? Kita foto dah sekali ya lah. Mangko keluargo ayah kamu nginak dia foto kita tu. Nah, lah, oh, Ibu posting saya. Nak mana, mana sekolah? Sekolah aku. Dia kat galau pula, ujan pula, oke. Kau libur be sekolah hari ni? Sekolah aku. Ai, nggak bagi duit ni, anak sekolah terus ni. Ada duit, anu? Ada. Ambil dalam dompet Ibu be, keluar ya. Ada bersiap, ada, keluar, berangkat, keluar. Nak lama igo. Au. Wita. Oi. Mana Repa? Repa masih dalam, sarapan. Nah, duduk sini kudai. Pantau kudai Repa, anak ni sekolah. Melah, melah. Melah, kau siap, kau kita dah siap. Ya elah, Bak, hidup nak TV, aku nak nonton. Oh, se bapang ni nak hidup no, TV kita rusak. Jangan betul turun, dia ni nah. Ya, beli baru. Lo, bukan duit, main ni jangan beli baru. Mana lu balik? Tapo kau penghaduan, jangan wajar orang kakak. Ai, caca ni, nak nonton, TV rusak. TV kita kemarin rusak, ada pecah. Jadi, dengan yang tertolong ni? Jadi, di mak aku ading putih tu. Mana anu? Duit dia. Yang minjam tu dengan Kak Jang, duit. Doh, ai, bahaya nak kau batu. Tapi terkenal dia tu. Kenapa bahaya? Tak apa, tidak terkenal di dusun ni. Kelicok kaghet lemang batu lo itu. Gila ke dia itu. Oi, masih ya, omongkan dia jo aku. Tidak, tidak, tidak. Dia, aku nak bersiap kudai. Kapan gila, Cai? Pala, kita siap. Ai udem, tak apa, kaban nak besak sekolah di ndak, no, gadis ni ke ndong malam pula, pala. Mandi kudai. Dem, ikut ah, dia pula berangkat. Elah, mana kita ni? Kita nak arisan hari ni. Dia payah pergi lah, Raka. Pergi sekolah. Senang bae. Ni dah nak linjangan kudai kamu ni. Pergi ya. Kita ni lepas no arisan ni, Un. Lah, lah, mana? Oh, dia langsung WhatsApp ya, saya. Aku kinak di Facebook, foto dengan kacamata di bau, butang lah kau, kau sawe. Boleh, iya, aku terus masih kredit. Ayo. Masih kredit. Dem lah, kita berangkat, ni lama itu. Udah, sini. Udah, kalau jadi. Ni dah berangkat siap, dengan masih kredit, kamu kita laku lah, nang banyak situ tu. Jangan, jangan dia lah cantik ada lah. Ayolah. Ndok, cantik nah, anak endong ni nah. Nah, kinak ayo kaban ni. Hoi! Pai bemanca, anak gadis, ndok, ai, mandi belum kaban ni. Kinak kudai, Nak, ni Kardila lagi sekolah. Nak jadi tapo kaban ni? Ya, ini, ndok, anak gadis. Oh, diomongin kecipet. Uh, ketepak tu. Masuk lah kudai ke dalam. Majuh lah kudai. Majuh ada kondangan. Ke mana pun majuhan, kaban tu lah gadis. Ndok, sini ni sikok. Hoi. Mana duit? Aku nak kondangan. Awak jiku minjam mana dengan Kak Jang. Ai, dok berani aku kakang kaban tu. Nempel aku ngacui. Apalah? Berdua galak aku. Mana, Cak? Ndok, 40 saya menemaskan ke saku. Ke mana berani alai anak segala anak berbatik alai? Kalau aku juga anak orang bagi pengasih, nak mana? Aku nang jelang saku tu. Saja. Dia mana lah? Kasihan anak ni, anak banyak. Kami ada mana pulo, anak banyak. Lagi nak keluar di buntu tu jadi aku tak ayu anak banyak bae. Dia telaju kita ngurus kita nak arisan, sing kita jangan kayo dulu. Asal. Aduh, rasa jemonyo dua sangat. Assalamualaikum. Jang, Jang. Anis. Oi, waalaikumsalam. Ngapa nanyakan Jang? Ada saja. Oh, Jang tidur. Lama udah tidur, eh? Payah, udah tidur ni. Bangunkan dah, ayo, Joko. Kau dah payah ni, Mak. Bangunkan kudai, ayo, ni. Aku dak saja sing terbangunkan. Ayah, oi Yah. Kudai, aku anak dah. Kata ni kan kira hati aku nak semasa waktu mau jak kalau so, nak begini tu. Yah, oi Yah. Bangun kudai, ada kelawai kamu. Siapa? Tak, dia saja nyawani. Bangun kudai. Mana kita ini? Minjam sen, sini minjam sen. Kita dai, minjam sen. Maksud dia. Ngapa ni? Sakut saja, oh. Dia saja kan banyak ni. Dua dikit, berapa besar ni? Ini sakut ni. Kami sen. Ya, tapi yang mana ni salah? Kalau kita sen, sen mana ni? Katek agi, awak sen, nah, sen tu agi sen. Bagi pulo, siapa berkendak, mana ni? Katek agi kami sen. Minjam sen terus, tiap datang minjam sen. Katek kami sen. Jak gadis dengan ni, Anis, rasaku. Sama berduit kuan ni dok. Si Jang ni ngunakan banda pejadi galo, Cak. Ya jela, banda pejadi. Lakiku ni anu, ngapa? Bukan banda dengan ste, banda mian niku ste. Jelas ni lakiku. Hak bapang galo tu, Cak. Jela. Mereka ni nak makan ini katek sen. No, ai, kalau kena idapan kamu sekeluarga ni, Cak. Makan banda budak lu, Cak. Kelicok kaghet lemang batu pula keluarga ini, rasaku. Sumpah, ayo, minta keluarga ini. Mereka, ayo kamu. Nah, ada nak minjam sennya sekeluarga kamu ni. Yang kejedong minjam sen bae nongkol aku ngadap yo. Sama bae, kamu minjam sen tulah pulo gawe yo. Ya, kami galak diganak ka. Kadi yo, ya benar, tulah pacaan ni. Anjing ni kecil, meber. Katek sen, sen tulah. Nyawa situ nak, nyawa situ. Kalau kudai, bunda nak sama ayah ni kudai. Mana, Cak? Nah, ini Nika. Kakak di rumah. Nika, minum ni. Aku mah, kamu terang. Oh, sekolah ni dah? Sekolah. Dah, Nika sekolah. Kenapa? Ada ongkos, Nika ni. Nak minjam mak calon ni, pinjam nyawa. Oh, dah, pagi dah sekolah. Pagi dah, pagi dah. Assalamualaikum. Dok, jadi kasihan pula nginak Nika ni, awak pintar, sayang katek duit. Tuang ni kita ni awak sekolah terus, dia ni merai baik. Sebab kita ni pembangun, ya, berduit. Betul ni. Dah, dah mana? Bagai, bila cakap ni, mamang dengan kelicok dengan batu ni. Berkendak bae ni boleh, siapa? Awak mana, Mak? Itu, ai, kita makan berupa. Sekolah dulu. Jadi anu mapang deh, pesak buntu. Macam dijemur, sekolah. Oh, sian pulo di, ini ada yang ada, oh, kaban. Mane-mane perasaan minjam, minjam, maluan pula aku. Oi, mane-mane katek. Bemancahan, mangkanya, apa karyan pula mane. Lakuan kakang kaban pemahit menang. Oi, balikan ste, pasal ni balikan. Di mana berasan kakang kaban. Udah makan tu pun. Dia gulai, gulai kangkung. Jalan di sini tadi. Kebila lari rumah ni? Kebila rumahku mana? Hah? Kebila rumah ni? Kebila ini? Kebila kau ini ni? Laki kun pulo. Anak siapa kau ni? Ya, cucung tu, bos. Ini ni. Anak ni kau nak ni, Cek, bukan, oh. Bukan. Alah, ini ni anak ni, Cek, oh. Dapat ni dong minjam duit tu. Dapat pedio, kerja yo dia ada usiro saku ni. Dia nyabung sekarang ni. Nyabung, ya lo. Nah, nyo bini pulo. Anak lo. Anak dulu. Mulai dah lah. Umak ni gulai makan beliau semua tadi. Makan di rumah gulai kangkung je. Tapi gulai ni dah gulai kangkung. Oh. Dan mana suadeng ni, ya. Umak mulai, ini apa semua ni? Lah tidur dah ya. Baju makan sapu lah udem. Kalau tadi sapu. Dem. Berapa kebat tadi? 2,5 kebat. Dia mana? Ke dalam bae, asuh ada ni. Cucung lum tidur. Sedengan pacak ko, pas selaku keluargaku, keluarga dengan Malik ni dah sen. Ya Malik, men keluargaku. Siapa bae? Ya apa Yupit, Juita, Malik kalau dia. Mana sen, ho? Ya ada, oh, kebun ikan, keluarga dengan umpak ni sen bae. Nah, siapa pula mantau, eh? Siapa semantau ni? Nah, keluarga dengan Cik ste, semua aku dah. Assalamualaikum. Nah, itulah aku tidak ke rumah kakang kaban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ngapo? Duduk, dide lah itu jemo ni. Majak masuk kudai, jemo ado tamu. Kau kamu ni yang datang ni, ngapo lah buat kerja ni. La ilaha illallah, ngapo hari ni? Oh, bini kabar Rijang, ayah lah pulas bae, berarti karot, berarti. Dok, ai baik kita. Kalau tidak dari sini. Ni ada dia orang busuk, makan lagi. Ngapo lah. Sumpah kamu tu. Rumah layang tu. Mana? Injak macam. Ada apa? Ada mancang ni. Oi, kalau kena marah, aduh no. Bedok aku itu terpaling deh. Elah. Elah. Ya, lebat men semacam ku ni. Berapa kilo ni? Tak sekilo 2000 bae. Sepikul masih ngadani, besak ni orderan. Dah kerja yang ni gini kau. Oi. Oi, ni dah mana? Ni dusun sini, nak jual oh. Nanam dia oh, cuma belanja. Dah, dah, dah. Nah. Lah pulang, Mang Jang. Eh, dah. Mang Jang. Oh, Anis. Anis. Oh, Anis. Oi, Bang, apa ya? Ngapa sekarang ni? Sakit kalau ada dokter. Nah, kumat nian jantung kamu ni. Ya Allah, ngapa sini? Ya. Ya, ngapa Mang Jang, ngapa? Ya Allah, ngapa sini, ngapa? Oi. Kau tak beri, kau yang kau sampai. Aku ke sini ya? Kau tak tahu ya? Ya, kau ke sini ya, aku bingung. Oh ya, mama sini. Ada kau emang jantungan. Kamu balik. Aku makan. Mana? Kau pegang dia, Roha. Oh ya, aku ni Wani be. Aku ni Roha. Baru belum Roha. Roha situ, aku Wani. Udah, Dit, amo lak itu ceritanya, malah kita pindah bae ke Besemah. Ku dide tahan ngan keluarga kamu ni, no, alangke pengmehit, ya Allah, hai. Ya, nak pindah ke mana gitu? Pindah ke Pajar Bulan, kita banyak dibeghadingku di situ. Ya, Mak, aku ada nak ikut. Oh, pagi kita pindah, kita beringkas kudai malam ini. Lu kabari lah mana ceritanya? Ngikut apa dide? Nak ikut. Sarjana dah ini malah dide ngikut kaban, kaki lawak kaban bae di situ. Busuk embau, sehari-hari mandi. Assalamualaikum. Salam. Ngapa, Lilo? Sebelum saja, oh, aku ni. Ngapa? Sekakaan sidik ni, Mang Jang kena stroke. La ilaha illallah. Di rumah. Nah, itu ada kelicok lemang batu, rumah sih, bawa kamu kalau situ, ru. Oi, kacau, pokok, oi. Kalau kita pindah-pindah, ya, kita busik ke situ. Di mana kita ke situ? Dah, dulu. Palah, cepatlah. Ya, Mak. Ikut, Mak. Ke situ lah kamu dua tu, nunggulah rumah, nunggulah rumah. Hai, Mak. Bapak Abdullah anak Umar. Kan anak Wani? Itu engkau bila ada orang anak, Wani, siapa? Dia cerita. Miani dengan. Siapa Miani tu? Jangan kau laku mat lagi. Benar-benar baik dengan ni. Kau lihat depan rumah tadi. Jangan kau. Abdullah, ada apa? Abdullah dia. Mikir dia. Mikir. Urus saja adeng ni. Apa, Mak? Oh, umak tak mau, Jang. Jang, urus adeng, urus saja, Jang. Mang Jang, au. Au. Jang kena itu, ni jantung. Au lah, tadi tu nak Lilot ngahi ke rumah. Dia sekarang ikut itu, masih nak kali buntung. Dah, aku motor ni. Belanja di kaca, ho. Itu dia lah kau bini cak labai. Mati kacang gitu, kena. Nah, oh iya, bangun, nah. Aduh, oh, iya, iya, iya. Matak rumah sakit kudai sini ni. Iya, bangun, nah. Oke, bangun. Dia tadi rumah sakit. Rumah sakit. Ngapa dia ada pasal ini? Udah dia jantungan, gegara jemo. Udah, matak rumah sakit. Rumah sakit, ya, rumah sakit, oh, ini. Iya, iya. Dia harus dengar. Cepat, cepat, cepat. Cepat, cepat. Bawa dong, bes, bawa dong, bes, sebelah kau ni, urus kudai ni. Mati. Oh, jadi, oh, jadilah kudai. Oi, bini jadi karot, karot hati dia. Pandu ni galak. Masa saya tak tahu, ayo, itu lah. Oh, jadilah kudai. Oh, jadilah kudai. Nah, berarti. Dem, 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 dem. Kudai, belakang layar. Belakang layar. Rijal dia dah, ai bondong dengan ni. Kalau orang tak dengar 300, beli apa dong ini ni? Dia tadi, beli apa dong? Alah, yo, kalau pada belum merekam ni. Ngapo, ngapo wan kelongin, ayo. Allah, Allah. Tak, Beb. Ayo, jangan mati, ya, mati. Ayo. Ngapo? Bola berasan sedua bae, kena gua. Oh. Tadi video lu. Kamu subscribe channel ni, cukup bayar amin be. Sempat lo. Tahu, nah, amin ni, nah. Jangan lupa. Kalau pembayar, sini, sini, sini. Gila, gila, ada meracau nian, dang apa ya? Hai, guys. Inilah. Inilah. Gitu. Ada siapa? Aku nunggu. Dem. Ayo, berteman, yuk. Dah lah, ya, itu. Ala putih. Alat tas kan? Kenapa, Dik? Dapat, dapat. Ada yang lipat dulu. Dem lang. Dem lang.